Khitinakatixa khaysa markanxa uywapki qarwa allpachunakxa ch'amancht'atäpxarakiwa, mä ONG Soluciones Prácticas jupanakaxa akhamatwa yatiyanipxaraki. Provincia Ingavi, municipio Jesús de Machaca, thayallapi uraqinxa qarwa allpachu uywa uywapxaraki. Uksa tuqiruxa organización no gubernamental Soluciones Prácticas yaqha markatwa ch'amanchanipxaraki. Ukhamata nayraru markachirinakaxa sarantapxañapataki camélidos uywa tuqitxa. Qarwa t'arwanakata, qarwa aychanakatsa kunjamasa uywxa miratatayapxarakispa. Taqi ukanakatwa irnaqt'ataraki, ukhamatwa qhanancht'aniwayaraki Fernando Arevilca, técnico proyecto camélidos yatxatataxa. Tenemos también un centro artesanal donde trabajan más bien artesanías a base de fibra de llama. Luego tenemos en la cordillera, que es más ya netamente camélida. Esta parte baja es también más lechera, ¿no? Y en la cordillera tienen ya mayor cantidad de llamas, tienen un promedio de 50 llamas por familia. Y ahí es donde hemos implementado un módulo de producción de charque. ¿No? Ya estamos casi en las últimas ya. Justo este fin de semana tenemos la capacitación en elaboración de charque de llama. Jichhaxa wakicht'asipkarakiwa uywiri markachirinakaruxa jani ch'amata jiwjtayapxañapataki proyecto sarantawiruxa. Yaqha instituciones yatiqaña utanakampiwa convenios amtasiskaraki, ukhamata yatiqawi yatichawisa juk'ampi nayraru utt'ayasiñapataki qarwa allpachunakatxa. Se ha invertido aproximadamente casi 2 millones de bolivianos, ¿no? Y en cuanto a la sostenibilidad, tenemos una estrecha relación con el municipio, con lo que es el CAEM, es un centro de apoyo educativo dependiente del Ministerio de Educación. Esto ya al cierre del proyecto son ellos los que están asumiendo. Ferias qhatunakaw utt'ayasiskaraki, uñacht'ayañataki amparampi lurt'ata qarwa t'arwanakatxa, ukhamaraki kunaymani manq'añanakasa phayt'atäskaraki. Y este año estamos de nuevo iniciando lo que es en aquí regionalmente en el municipio, aquí en la Ayllu Khonkho, para el 14, 15 se va a llevar el feria de camélidos, ¿ya? Y también posteriormente ya de ahí sacando buenos resultados y llevar a la nacional y a la departamental.